Pangasinan, no akatot ka, pampalsaan mo ira anggano sika. Ay, dia ed Pangasinan, no nambasis ka, ay, agka kono nanames na sakey simba. Dia ed Pangasinan, no linma irad handaan, anggapoy awit dan regalo, pero walay awit dan plastik tan kaldero. Antoy tawag ed saman ey? Idi puntiano! Dia ed Pangasinan, no ingganggan da ka nen nanay mo, dapat walay pamasahim na 10. Dia ed Pangasinan, no angob Safeguard tay limam, ay paninigurado, kasumpal mon nan-ilo. Dia ed Pangasinan, no inmele kan bukor, walay tapis mo kono. Dia ed Pangasinan, no anengneng da kan manlilinis na abung yo, say ibaga da, antoy nakam mo, abambano ka amo. Dia ed Pangasinan, no ambanget tay sangim, angan ka konoy tae. Dia ed Pangasinan, no dadakel konoy kaibam na laki, madyadyalteng ka konon bii. Dia ed Pangasinan, no anggapoy ipangan, manakew kay labong ed kakawayanan. Dia ed Pangasinan, ay, kapaway mo ni labat, akabalandra la ray tsismosa ed dalan. Dia ed Pangasinan, no walay anengneng yon pangit dia ed Pangasinan, ay, dayo labat iraman ta amin a totoo dia, guapo tan magaganggana. Dia ed Pangasinan, no wala ray anengneng dan guapo tan magaganggana, manluwa-luway kamataan da tan man-ilol-ilol so kasangyan da. Dia ed Pangasinan, no malokon ka, pantsismisan da ka, pero kasabid puntiaan, ali, listo ira. Dia ed Pangasinan, ay, dadakel diay maganggana, pero nanlawit ira. No anengneng da kan manlilinis na abung yo, say ibaga da, Isa pa. Antoy nakam mo, abambano ka amo. Isa pa. Dia ed Pangasinan. Pwede mo pa i-stop. Pangasinan. Ulit. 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 Sabi ng nanay mo, "Tita na lang daw ang tawag ko sa'yo o sa kanya." Tapos, ngayon, mama ko na siya. Ang mama mo, ng tita mo. Pwede na daw tayo magsama kasi. Accept na tayo nila ng mama mo sa tita mo noon. Sa ngayon. Ha?